Y-Luk kdrêč 19, êlan 11 truh kơ 27. Akŏ: Klei bi hriêng kơ klei yua prăk. Êjai diñu dôk hmư̆ klei anăn, Yêsu lŏ blŭ sa klei bi hriêng, kyuadah ñu dôk giăm ƀuôn Yêrusalem, leh anăn kyuadah diñu mĭn ƀuôn ala mtao Aê Diê srăng truh djăl. Snăn Yêsu lač: Sa čô mnuih arăng mpŭ đuĕ nao kơ čar kbưi, čiăng mă tŭ klei dưi jing mtao leh anăn lŏ wĭt. Ñu iêu 10 čô hlăm phung dĭng buăl ñu, ñu brei kơ digơ̆ 10 asăr prăk leh anăn lač: Brei diih mnia hŏng asăr prăk anei tơl kâo lŏ wĭt. Ƀiădah phung ƀuôn sang ñu bi êmut kơ ñu, leh anăn tiŏ nao phung dĭng ktang ti tluôn ñu brei lač: Hmei amâo čiăng ôh kơ mnuih anei kiă kriê hmei. Tơdah ñu lŏ wĭt, leh ñu mă tŭ klei dưi jing mtao, ñu mtă brei arăng iêu phung dĭng buăl hriê kơ ñu, phung ñu brei leh asăr prăk, čiăng kơ ñu dưi thâo ya digơ̆ ƀơ̆ng đĭ leh hŏng klei mnia. Dĭng buăl mrô sa truh ti anăp ñu, lač: Ơ khua, asăr prăk ih lŏ đĭ jing 10 asăr. Khua lač kơ gơ̆: Jăk leh, Ơ dĭng buăl jăk, kyuadah ih jing sĭt suôr leh hlăm bruă điêt, ih srăng mâo klei dưi kiă kriê 10 boh ƀuôn. Dĭng buăl mrô dua hriê leh anăn lač: Ơ khua, asăr prăk ih lŏ đĭ jing 5 asăr. Ñu lač kơ gơ̆: Leh anăn ih srăng kiă kriê êma boh ƀuôn. Dĭng buăl mkăn hriê leh anăn lač: Ơ khua, nĕ anei asăr prăk ih, kâo đŭng pioh hlăm čhiăm, kyuadah kâo huĭ kơ ih, kyuadah ih jing sa čô khăng, ih mă mnơ̆ng amâo jing dŏ ih ôh, leh anăn wiă mnơ̆ng ih amâo tuôm rah ôh. Khua anăn lač kơ gơ̆: Ơ dĭng buăl ƀai, kâo srăng phat kđi ih tui si klei ih pô blŭ. Ih thâo leh kâo jing sa čô khăng, mă mnơ̆ng amâo jing dŏ kâo ôh, leh anăn wiă mnơ̆ng kâo amâo tuôm rah ôh. Snăn ih ngă ih amâo dưm prăk kâo hlăm sang pioh prăk ôh. Leh anăn tơdah kâo lŏ wĭt, kâo dưi lŏ mă gơ̆ hŏng mnga. Leh anăn ñu lač kơ phung dôk giăm: Sua mă asăr prăk mơ̆ng ñu, leh anăn brei kơ pô mâo leh 10 asăr prăk. Digơ̆ lač kơ ñu: Ơ khua, gơ̆ mâo leh 10 asăr prăk. Kâo hưn kơ diih, arăng srăng lŏ thiăm kơ hlei pô mâo leh, ƀiădah hlei pô amâo mâo mnơ̆ng ôh, arăng srăng sua mă wăt mnơ̆ng ñu mâo leh. Ƀiădah bi kơ phung roh kâo, phung amâo čiăng ôh kơ kâo kiă kriê diñu, atăt ba diñu ti nei, leh anăn bi mdjiê hĕ diñu ti anăp kâo. Amen.